بلوچ نسل کشی، بلوچ نسل کشی، بلوچ نسل کشی۔ سوغند ہمو کہ کسر شونی کے، سوغند ہمو کہ کسر شونی کے، سوغند دتر نا ننے مستی دے۔ سوغند ہمو کہ شہیداتا مٹ مرے، سوغند ہمو کہ شہیداتا مٹ مرے، سوغند کہ پڑی پڑی نا حساب مرے۔ سوغند ہمو کہ وداری تا قرار مرے، سوغند ہمو کہ وداری تا قرار مرے، سوغند ہراڑان دشمن نزور مرے۔ سوغند ہرانا رندٹ راج یکجا مرے، سوغند ہرانا رندٹ راج یکجا مرے، سوغند ہمو کہ پورو مسکہ۔ شہید مروکا بلوچ باتی تا سوگندے کہ ای بلوچ راج ء یکجا و یکمشت کننگ کن کوشش کروٹ۔ ای بلوچ ء خلق، قبیلہ، بولی، زبان، مذہب و ایلو فرق آتیان کشنگ نا جہد کروٹ و بلوچ ء بیرہ بلوچ جہد کننگ نا جہد کروٹ۔ کنے بلوچ راجی مچی اٹ شہید مروکا بلوچ باتی تا سوگندے کہ ای ریاست نا ہمو ادارہ غاک، یعنی ایف سی، آرمی و شیف انا ادارہ غاک، ہرافک بلوچ راجی مچی اٹ شہید مروکا بلوچ باتی تا خون اٹی اوار مسنو، ای ہمو ادارہ تیان تینا دوتے کشوٹ و ہر ہمو بلوچ کہ ہرانا سیالی دا ادارہ تون مس، ای اوفتیان چاگردی سیالی ء یلہ کروٹ۔ کنے بلوچ راجی مچی اٹ شہید مروکا بلوچ باتی تا سوگندے کہ ای ہر ہمو بلوچ ہرا پاکستان نا دلار جوڑ مس و تینا بلوچ آتے ہلفنگ و کسفنگ ٹی اوار مس۔ او دلار چائے کنا جند انا دتران مس۔ ای اوڑتون تینا غٹ تعلق آتے ایسر کروٹ۔ کنے بلوچ راجی شہید آتا سوگندے کہ ای بلوچ ڈیہہ انا زی آ پاکستان نا ہر وڑ انگا ظلم و زوراکی و بلوچ نسل کشی نا برخلاف تینا وس آ توار ہرفنگ نا کوشش کروٹ۔ کنے بلوچ راجی مچی اٹ شہید مروکا بلوچ باتی تا سوگندے کہ ای پاکستان نا دوتیان شہید مروکا بلوچ باتی تا دتر نا سودا ء کروفٹ و تینا راجی شہید آتے اسل بے شرف کروفٹ و ہر کس ہم دا عمل نا بخش مس، اودے پورا شیف خلوٹ۔ راجی شہید آتا بدل راج اکن جوان انگا آخبت نا سر مننگ نا منزل ء۔ پروگرام ء مونا درسا ای لالا وہاب ء توار کیوہ کہ او برے و نم تو گڑاس گپ و تران کے۔ سورے سلام بلوچستان ء ہما کلیں شہیداناں کہ بلوچ سرزمین ء واسطہ وتی جان ء ندر کنگ ء آں۔ سورے سلام راجی مچی ء شہیداناں کہ آیاں پاکستان ء ریاست ء فوج ء دیما وتی سینگ پچ کتا، او آیانی گولی وتی سینگ ء سرا وارتا۔ شہید کہ اوٹ کہ سرزمین ء سرا ریشی، آ ہون ترا یک نشانے دا، آ جہد ء نشانے، آ بلوچ قوم ء مزاحمت ء نشانے کہ انگریز بہ بیا یا پرتگیز، ہر وہدا بلوچ ء قبضہ گیری ء خلاف جدوجہد کتا۔ مروچی کہ بلوچ یکجہتی کمیٹی ء راجی مچی ء سرا درو بلوچان ء کہ یکجا کرتا، تو ما گندگ ء ایں کہ یک برے پدا قبضہ گیر ء ہوش حواس اڑتگاں۔ او ہمینچو خوف ء شکارے کہ ہر جاگہ کہ ڈاکٹر ماہرنگ ء کاروان کہ روتے تو ہزاراں و لکھانی کچا مخلوق در کئیت اور آئی ء استقبال کنت۔ اے ریاست ء اے پیغام ہے کہ نوں بلوچ ء اے فیصلہ کتا کہ ما وتی حقاں گریں، پشتا ہچ نہ کنزیں۔ بلوچستان ءِ وسائل کہ اے سرزمین ءِ سرا سون و چاندی، جپسم و ایدگہ تمامیں قیمتی معدنیات کہ موجود آں کہ 76 سال ءَ اے ریاست آئی ءَ لٹ پل کنگ ءَ اور برگ ءَ۔ نوں ہر بلوچ ءِ سرا فرض ہے کہ آ اے لٹ مار ءِ خلاف بوشتی او وتی مال و مڈیانی حفاظت ءَ بکن۔ پرچے کہ اے مال مڈی اے بلوچ ئیگ آں، اے قبضہ گیر ءِ نہ آں۔ اور قبضہ گیر بزانتے کہ ترا یک روچے ادا چہ روگی اے، تو مئے راہ ءَ داشت نہ کنے، تو اے بلوچ ءِ قافلہ ءِ راہ ءَ داشت نہ کنے۔ ما ہمے خاطرا کہ بلوچستان ءَ چہ بگر کوہ سلیمان تک، و کراچی ءَ چہ بگر چابہار تک، کوہ ہلمند تک، ہر جاگہ مئی مقصد کہ اودے بلوچی کرا ہمے یکیں پیغام ہے کہ بیائے کہ اے راجی مچی ءَ ہر کس شامل بہ بی اور دنیا ءَ پیغام بداں کہ بلوچ نوں متحد ءُ منظم ہے اور دنیا ءِ تاریخ ءِ تہا بھی ما بچاریں کہ ہما قوم کہ متحد و منظم بوتگاں، آیاں وتی منزل سر کتا، آیاں وتی آزادی گپتا۔ نوں بلوچ ءَ بھی وتی حقانی گرگ ءِ واسطہ ہمے جہد ءَ دیما برگی انت۔ چیا کہ ہمے آؤکیں نسل، آئی ءِ ذمہ داری مروچیگیں نسل ءِ سر انت کہ آ وتی آؤکیں نسل ءِ واسطہ ہما درو قوتاناں یکجا بکاں، مضبوط بکاں، محکم بکاں، منظم بکاں کہ تاکہ تئی ترقی ءِ، قوم ءِ ترقی ءِ سفر شروع بہ بیت۔ بلوچ قوم پشتا کنزوکیں قومے نہ انت۔ وقتے آ ریاست ءِ گولیاں وتی سینگ ءِ سرا وا، تو ریاست بھی بزانتے اور دشمن بھی بزانتے کہ نوں اے جہد ءَ شما داشت نہ کنے۔ منزل منزل، ہر گام گام اے سفر مئی جاری ہے۔ و ما امید کنیں کہ انچو کہ مروچی نوشکی ءِ مخلوق ءَ، لس مخلوق ءَ، مئی مات و گواراں، مکئی مات و گواراں، مئی کماش و بزرگاں، لکیدا مزنیں کچے اتکا جمع بوتگاں، تو ما سرپد بئیں کہ اے ہمے مئی کامیابی ہے اور ہمے دشمن شکست ہے۔ بیائے کہ ما کہ ہمے سوگند وارتا، ہمے سوگند ءَ بزوریں و وتی سرزمین ءِ حفاظت بکنیں۔ من شمئے درستانی منتواراں کہ شما ادا اتکگے او اے گرمی ءَ نشتگے اور مئی گپاں گوش دارگے۔ کرکیسہ اخس دا وخت نا ئے، کرکیسہ اخس دا وخت نا ئے، دیگر پیشیم شام نا ئے۔ دیگر پیشیم شام نا ئے۔ ظلم نا چندی پاساک نے تو، مہر و وفا سگ حوصلہ پائک۔ ننا قربانی تا تاریخ پائک۔ راجی مچی کوک اٹ پائک، راجی مچی کوک اٹ پائک۔ باطل نا پائک۔ ہمت نا ہر قصہ پائک، ندر مروکا ہر سال پائک، ننا قربانی تا تاریخ پائک۔ شہر نوشکل، واجہ گل ہان نصیر و آئی زمین زادگیں مریدانی سرزمین، شمارا صد سلام۔ واجہ گل ہان نصیر زمین نے آئی من کنا دو بند ہم بباں۔ واجہ گوشی، قدم قدم روان ببے، دلیر و پہلوان ببے، پہ شان مادر وطن فدا گوں جسم و جان ببے، پہ نام و ننگ و آبرو سراں وتی دیان ببے، غلامی ءَ چہ در کپیت، قدم قدم روان ببے۔ گر آسمان شمے سرا پرشتہ پر غضب ببیت، گرند و ہور و برک و باد، تہار و تیرہ شپ ببیت، زمین ببیت چو آچشا، زمانہ بے ادب ببیت، ولے شما پہ منزلا قدم قدم روان ببے۔ 72 گھنٹہ و بی وائی سی ءِ ہپت کامیابیں جلسہ شمارا مبارک ببیت کہ بلوچستان ءِ توکا ریکارڈے و مستونگ و شال ءِ امتحان انگا دیما انت، انشاءاللہ آ بیگاہ وتی امتحانا کامیاب بنت، شمارا پیش دارنت۔ راجی مچی یک 6 گھنٹہ ءِ پروگرامے ات، 6 گھنٹہ ءِ پروگرام اے ریاست ءِ بدمعاشیاں، اے پاکستانیانی شیطانیاں یک تحریکے جوڑ کت۔ 28 تاریخ ءَ چہ تا روز مرچیا مختلفیں جاگہاں دھرنا و پروگرام بوگا انت۔ بوت کنت کہ آ روچی آئی بشتیں یا پروگرام 6 گھنٹہ یا کرتے تو ہر یکی وتی جاگہاں شت، بلے شہیدانی خون، اے زخمیانی زہم، اے مارا پہ بے حالیا نیلانت، اوشانی بیراں ہم وتی دلا بداریت۔ بی وائی سی ءِ اصل پروگرام کہ چہ لسانی و مذہبی و پارٹی بازی و قبائلیت مسئلہ چہ درستاں برزا بلوچا صرف بلوچ جوڑ بکاں، منی خیالاں بی وائی سی بلائیں حدیا تک کامیاب بوتا کہ مختلفیں جاگہاں، مختلفیں جلسہانی توکا ما ہرچ سیاسی ورکرا گندیں کہ آ گوں یک پارٹی یا بندوکیں، بلے ادا کیت پہ فخر مئے کرا نندی و گوں ما ہوار بی گوں، مئے پروگراماں جلسہاں ہوار بی گوں، منی خیالاں یک بلاہیں کامیابی ئے۔ مرچی دا نعرہ کہ لگگا ہیں، نعریانی بابت مارا بار بار گوشگ بی کہ شما ریت نعرہ جنے، شما گوشے کہ ہاکی وردی دہشت گرد، بوٹوں والے دہشت گرد، مارا دہشت گرد مگوشے، ٹھیک ہے۔ بلے یاد کنے، یاد کنے کہ میں شمے چمانی دیما ہمشانی ہاکی وردیاں میں شمے بے گناہیں مردم شہید کتاں۔ بوت کن چیزی روچا ساری میں توکا کسا نزان کہ شہر نوشکلا ہمدانے ہست، گدرا اصغرے ہست، نصیرے اورناچا ہست، بلے مرچی آ مئے دلانی توکایاں و نمیران انت، ہما زندگیں آ مئے دلانی توکایاں، شہید گار نباں۔ و اشانی لوگاں کہ ما شتگیں، ما دیتا و اے گپاں من پہ فخر گوشاں کہ بہادریں مات، بہادریں چک پیداک کناں۔ تیرانی دیما ہما بہادریں ماتانی بہادریں چک اوشتاں۔ راجی مچیا شہید بوتگیں شہیدانی بدل اے ریاست ءِ منی خیالاں اے ہاکیں وردیانی ہون نہ انت۔ مئے شہید چہ درستاں زیادہ قیمتی انت کہ پرما چہ درستاں دیماتر انت، بلے مئے زخمی کہ ہستاں، آہانی زخماں شما اے کامیابیں جلسیانی توکا پر کت کنے۔ شما ہمینکو گیشاں چہ گیش وتی پروگرام و جلسیاں کامیاب کنے، شما وتی دشمناں پیش دارے و شما وتی زخمیانی ٹپاں ہوں وش کنے۔ شما وتی دشمناں چما پیش دارے، گپا گوشے کہ ما یک جاگہ ایں۔ آ بار بار کیت و اسٹیج سرا گوشی کہ واجہ کہ ہستی وتی پریس کانفرنس ءَ چار صحافیانی دیما، آ انگت پی ٹی وی ءَ چہ در نیاتکا، نہ، آ بہ پی ٹی وی ءَ ہست، پیشا پاکستان ٹیلی ویژن، آ بس ہمائی پشتا زندگیں انگا، سوشل میڈیا انگا ای ندیتا۔ آ گیپت جنگ کہ جی بلوچا او بی وائی سی ریجیکٹ کتا، بلے بلوچا ریاست ریجیکٹ کتا، اے ہاکیں وردی ریجیکٹ کتا، او اشی گپا ما پہ فخر گوشاں، بار بار گوشانے۔ باقی یک دو چیز مارا دیما جنگی ءَ، اے گپ ما پیشا ہم جتگاں کہ یک بلاہیں بدقسمتی ئے کہ ما شومیا گوں ہنچیں ریاستی ءَ بندوکیں کہ آ انگہ تک مئے نفسیات ءَ ناواقف ایں۔ مئے نفسیات ءَ ناواقف ایں، آ تیر کہ جاں بوت کنت کہ پنجاب ءَ مہلوک تچی، بلے بلوچستان ءَ آ تیر کہ جاں، گڑا مردم پدا اے وڑا یک جاگہ باں، تیرانی دیما اوشتاں۔ ہمے گپاں ما بار بار اے دشمنیں ریاست ءَ گوشیں کہ بلوچ ءِ نفسیات ءَ واقف بو، اللہ ءِ نام ءَ بلوچ ءِ نفسیات ءَ واقف بو۔ یکے و بدقسمتی ءِ زوریں رشتہ یے کہ مارے من نزاناں چونی ءَ بندوک کتگ و چونیں آزمائشے تہ کدی آئی امتحان ءِ توکا ما بستگیں، بلے یک زوریں رشتہ یے، و رشتہ ءِ رزلٹ ہمشیں کہ ما آئی نفسیات ءَ نزانیں، آ مئے نفسیات ءَ نزاں۔ واللہ اعلم پہ چونی یک جاگہ و تہ کدیں یک جاگہ ایں۔ باقی یک گپے ایڈ کنگ لوٹاں، شمئے 2 منٹ زوراں کہ اے ریاست اگر لاقانونیت کاں، مارا تیر جاں، مارا کشی، مئے سرا جبر کاں، گڑا بلوچ ءَ ہمے ریاست ءِ توکا قانون پروشگ ءِ مکملیں حق ہست۔ وقتے کہ دیم ءَ دژمن تئی غیر قانونی کنگا انت، آخری حد ءَ روگا انت، بلوچ ءَ اے حق ہست انت کہ آ وتی آخری لکیر ءَ تک پار بکاں۔ اے گپا اے قانون گوشی، من نہ گوشاں۔ ہمے دیم سیاہیں ملک ءِ قانون وت گوشی کہ ہرچ حد ءَ کہ تئی دژمن روت، تو برو۔ شمارا وت اجازت دیگا انت، شما اگر کمکے سمجھدار بہ بے، ایشی آئین ءَ بوان ایت، شمارا وت بازیں چیزا سرپد بے، ایشی ءَ آئین ءَ پہ آئینی طور ءَ بجنتے۔ بیشک مئے کہ دیما بازیں رندا ما جمہوریت، جمہوریت کنیں، بلے دژمن ءَ چہ دژمن وڑا بجنیں۔ باقی صرف ہمشی گوشاں گوں کہ دژمن ءِ کیمپانی توکا ایشانی واباں حرام کنے، نشتگے ادا بلے ایشانی گوشاں ہمدا کر کنے پہ نعرہ، ایشانی واباں حرام کنے۔ اے وڑا خرمت مباں کہ شما ادا پیداگ ئے، روڈ سرا بوشتی، شمئے تلاشی ءَ بگی، شمئے شناختی کارڈ ءَ ادا بچاری، ایشی ءَ چو بہادر بوگا میلے۔ اے کیمپ ءَ اوشتاتا، شمارا دست داں، دست داں، لگتی دے بگوزے، مہ اوشتے۔ اے شہر ءِ بادشاہ شما ئے۔ اے کسی پت ءِ شہر نہ انت، اے کسی پت ءِ مالک نہ انت، ایشی مالک شما ئے، اے شمئے سرزمین انت۔ اے چہ پنجاب ءَ کجا کجا زبرانی پیداک ئے، اے سرزمین ءِ واہند نہ انت۔ باقی شما بلاہیں سوگندی شما وارت، کوشش کنے سوگند کہ شما وارت، ایشی وتی دلانی توکا بدارے۔ اے یک سوگندے، بلوچ واسطہ سوگند بلاہیں چیزے۔ سوگند دیما بلوچ سر ہم داں۔ اے صرف سوگند زبانی یک سوگندے مبی، بلوچی چکے و سوگندا دلا بدارے۔ پرچا کہ پہ شمئے یک جلسہ یا شمئے برات شہید کنگ بوتاں، ٹپی کنگ بوتاں۔ شمئے زیادہیں وقت نہ زوراں، صرف ہمیشی گوشاں کہ بیران دلا بدارے و دژمناں معاف مکنیت۔ شمئے منتوار۔ بلوچ نسل کشی! بلوچ نسل کشی! تمام لاپتہ افراد کو، تمام لاپتہ افراد کو۔ داڑے نن تو بھازی بیگواہ کروک آتا خاہوت آک اوار ءُ، لمہ غاک تولوک ءُ، ایلمک تولوک ءُ، باوہ غاک تولوک ءُ۔ داڑے بھازی شہید آتا خاہوت آک تولوک ءُ، اوتا دوتیٹی تصویرک ءُ۔ ہر تصویر اسہ قصہ اسے۔ اسہ ہیت اس نن نم پہہ مرین کہ دژمن نا ہرا ٹائم اسہ سپاہی اس کہیک او اسہ فرد اسے، ولے ہمو راجی جہدکار آتا اسہ کردار اس ننے آن جتا مریک، اسہ قصہ اس جتا مریک، ننا کتاب نا اسہ صفحہ اس جتا مریک۔ دا ہر فرد ہنداخہ قیمتی ءِ کہ او دا ریاست نا تخ تے حرام کرینے۔ ہر قصہ اہم ءِ، ہر خاہوت اہم ءِ، دافتا قدر ءِ کبو، دا تینا بندی تا قصہ غاتے لکھبو، دافتا خاہوت آتا قصہ غاتے لکھبو، تینا شہید آتا قصہ غاتے لکھبو، بنبو۔ داڑے کنا ہینک، نیاڑیک کل تولوک ءُ، نم ہندا نسل آتا سانبوکاک نم ارے، پرورش کروکاک نم ارے۔ داڑے دا ریجن آن بروکا کل مخلوق کہ ساڑی ءُ، برابچہ آن ہلیس تکہ نوشکی اسکان۔ دا پورا ریجن ٹی اخس مخلوق تولوک ءُ۔ نمے آن خواست ءِ کہ دا راجی جہد تو ہندن کہ اینو دا باسنا دے اٹی نم عملی طور پہ اوار ارے، ہندن دا راجی جہد ءِ نمے مون آ ہم دروئی ءِ۔ تینا چناتے، تینا نیاڑی تے خوانفبو، اوتے دا راجی جہد ٹی اوار کبو۔ راجی مچی نا تیاری دا وخت ٹی ای دا کسر اٹ گدرینگاٹ، نوشکی، خاران، دالبندین، درد ہموڑے مسک کہ دالبندین، چاغی، چتر، تفتان، اسہ نیاڑی اس ہم الو او راجی مچی نا کاران میٹنگ آتے ٹی است کنا ہسون مسک۔ ننا نیاڑیک ننا نسل آتے سانبنگ اٹی ءُ، اور ہرا وخت او نسل آتے راجی جہد نا بارٹ معلوم مف، ہرا ٹائم دا نیاڑیک تینا چناتے راجی جہد نا بارٹ قصہ پارنگ کپس، ننا نیاڑیک تینا چناتے بہادری نا پاٹ کنفپس، گڑا او نسل آک لغور مریرہ، نزور مریرہ۔ ای تینا لمہ تے، تینا ایڑ تے، تینا ایلم تے کل خواست کیوہ کہ دا راجی جہد ءِ تینا کبو۔ نیاڑی نرینہ ہرا وخت اینو نا دا مچی آن پد نم تولبو تینا چناتے پابو کہ ظالم آ فوج نا دو ہلوئی اف، دلال جوڑ مروئی اف، 5000 کے تینا ایلم ءِ بہا کروئی اف، بنگلہ، ماڑی، گاڑی، دا کل اینو نا ہنوک بروکو گڑا ءُ۔ دا بنگلہ ماڑی تے کہ دا نوجوان آ ساہ تے، دا زیبا انگا تغ تے کشوئی اف، کسفوئی اف، گڑا کنے یقین ءِ اسہ ہندنو قوم اس پیدا مرو، ہرا دا دشمن ءِ دا زمین آن کشنگ کے بھاز وخت ہلوف۔ نن نم کل تینا عمل اٹ تینا منزل آ خڑک مننگ کینہ۔ خالی اسہ تقریر اس بننگ آن پد ہنوئی اراٹی تولوئی اف۔ نسل آتا پرورش نما ذمہ داری ءِ، جنگ ءِ تورنگ نما ذمہ داری ءِ، تحریک ءِ مونا درنگ نما ذمہ داری ءِ۔ قسم ہرفینرے، قسم ءِ پورا کننگ نما ذمہ داری ءِ۔ نن صرف اسہ پیغام اسے دادے ارا ارا سر کننگ اُن، دا پیغام آ عمل کننگ نما ذمہ داری ءِ۔ ننا تقریر آک دژمن ءِ ہندا خاطران درد ایترہ کہ داتیا عمل کروکو، داتیا مونی ہنوکو ورنا ارے، ہرا ننے آن بھاز زیادہ طاقتور ءُ۔ دا ہندنو نیاڑی ارے کہ ہرا ننے آن بھاز زیادہ طاقتور ءُ، ہرا دا دژمن ءِ ہرا ٹائم خوار ہمو ٹائم ہشنگ کیرہ۔ تینا دا جہد ءِ، تینا دا جہد ءِ عمل اٹ خلبو۔ بغیر عمل آن دا جہد بیکار ءِ۔ دا ننا خید گاڑنگ بیکار ءِ۔ داڑے دا باسنی برداشت کننگ بیکار ءِ۔ عمل کہ کتویرے نما خواریک زوال ءُ۔ قسم کنبو کہ داکان پد دا تحریک ءِ مونا درنگ نما ذمہ داری ءِ۔ نن مرین یا مفن، نن کہین یا بہا مرین، دا جہد نما ءِ، دا جہد ہمو شہید آتا ءِ، دا جہد ہمو ورنا تا ءِ کہ گار و بیگواہ ءُ، دا جہد ہمو لمہ غاتا ءِ کہ شیر آتے سانبانو، دا جہد ہمو دھرتی نا ءِ کہ ہرا اینو اسکا ننا نما کسر شونی کننگ ٹی ءِ، دا جہد دھرتی نا آخوبتی اسکان ءِ، قوم انا آخوبتی اسکان ءِ، دا جہد منزل نا سر مرنگ اسکان ءِ۔ ای ڈاکٹر ماہ رنگ آن خواست کیوہ کہ او برے و تینا اسپیچ کے نم تو۔ سلنگ نہار اتون مون پہ مون، اتیک سوب اس انین و نن کے۔ دا راج انا مچی حوصلہ سگ، مریک سوب اس انین و نن کے۔ شہید اصغر نصیر حمدان ننا، شہید اصغر نصیر حمدان ننا دا زگرا دتر کنے یقین ءِ تہاری چٹک۔ بریک سوب اس انین و نن کے۔ مردم خیز آ نوشکلی ریک و مش تا مہروان آ کنا مخلوق، غازی و شہید آتا سیخا ٹی کنا راج انا گودی، ورنا، پیر و کماش آک و کنا چنکا ایڑ ایلم، ایلمک نم بلوچ یکجہتی کمیٹی ءِ ہرا شرف تسرے، ای اسہ وار نا صد وار ندر و قربان نما مہر آتے کن، نما جوزہ تے کن کہ دا کاروان ءِ اسہ دے مست بروئی اس، ولے نم درو نا ءِ ہندن داڑے بینگنی ٹی، درپدری ٹی، ملاسی ٹی، پورا رخشان نا بلوچستان آن اوار مسونرے۔ دا حوصلہ ءِ، دا جذبہ ءِ ای صد سلام پیش کیوہ۔ اینو ای ہزار وار ندر مسٹ تینا راجی آ ورنا سنگت و ایلم شہید ہمدان جان بادینی نا نت تا مش تے کن، اونا قربانی کن، ہرا تینا راج ئنا رکھنگ کے، تینا ایڑ آتا رکھنگ کے، تینا ساہ ئے ندر کرے و سرزمین نوشکل نا زی آ مست آ واہوکا دتر تا قربانی تے تازہ کرے۔ ای سلام پاوہ ہمو ورنا تا حوصلہ و بہادری تے کہ او شہید ہمدان تو اوار تیر گواری ٹی ٹپی مسر، ولے سلیسر، پد متور اور دا نوشکل نا زمین ئٹی ہمے قربانی و مزاحمت نا اسہ پوسکنو تاریخ اس جوڑ کریر۔ اینو کنا است ئنا اسہ بھلو ارمان اس پورا مسنے کہ ہرا وخت بروٹ، کنا ہمیشہ ارمان اس کہ ہرا وخت بروٹ نوشکل نا زمین ئٹی تینا مخلوق تو مون پہ مون مروٹ، او تو گپ کروٹ، کنے اوفتا دیدار نصیب مروئے۔ اینو ہمدان جان تون اوار کل شہید آتا قربانی و بہادری تا وجہ ء کہ نن داڑے سلوکن اسہ جاگہ مون پہ مون۔ اینو کنا سینہ فخر آن برز ء، کنا خنک برز ء۔ دا بہادر آتا زمین ء، دا نوشکل دا بہادر آتا زمین ء۔ دا ہچ وخت اس لغور ودی کتنے۔ و کنے امید ء دا مستی ہم لغور ودی کپک۔ دا کاٹم شیف کروکا تا ڈغار افک۔ دا کاٹم تروکا تا ڈغارے۔ دا خن شیف کروکا تا ڈغار افک۔ دا خن تے برز کروکا تا توارے۔ دا پیون خنی تا ڈغار افک۔ دا خیسن خنی تا ڈغارے۔ دا زرخیزا ڈغار جاہل و چاپلوس پیدا کپک، نہ لغور پیدا کیکک۔ اور دا لغور پیدا کننگ تینکہ میار اس سمجھک۔ دا ڈغار مدام باعلم، باشعور و قربانی تروک انگا ورنا تے پیدا کرینے۔ وخت اس کہ نن گوادر نا زمین اٹی اسن، ہر چار انگا نیمغا نیٹ ورک و نیٹ اک بند اسر، ننے ہچ حوال الو، بس اسہ حوال اس بس سر مس کہ رخشان نا کنا ایڑاک، ایلماک، ورناک، پنچ دے آن برز پنجگور نا زمین اٹی کسر تے بند کرینو اور پدی مفنگو۔ اوفتا پٹرول اک چٹانو، پیسہ اف پی تو تا، لیکن ہموڑے تولوکو کہ ہرا وخت کسر ملنگے اور او کار تینا راجی مچی ٹی اوار مرے۔ دا ہمو حوصلہ ء کہ دا ریاست ہم ہندا حوصلہ نا مونا شکست کن۔ او خواہسکہ کہ بلوچ راج ء نن اسہ جاگہ کپن۔ اودے خلیس ہندادے کہ ہر بلوچ تین پہ تین نا جنگ تیا اوار مرے، تینا ذاتی جنگ تیا مرے، ہر بلوچ علاقائی جنگ تیا تینے اوار کے، لیکن اسٹ مف۔ او خلک ہرا ٹائم بلوچ اسٹ مس، او پرنک۔ اور اودے پرغوئی ء گڑا بلوچ ء اسہ جاگہ کروئی ارے۔ اینو اسیکا ولدا ای نوشکی نا شیرزال آ کماش و ورنا و راجی مچی تون ہم کوپکی کن ہزارہ کچ آتا پیشن مرسا ثابت کرے کہ نوشکل مردم خیز و سرزمین اسے و تاریخ نا پنہ غاتیا ہمیشہ مزاحمت و یات کننگو۔ دا ہیت ء نم یات کیرے کہ بلوچ نا ادب زندہ ء، فلسفہ زندہ ء، فن زندہ ء، علم زندہ ء، شعور زندہ ء، انتئے کہ نوشکل زندہ ء۔ ای کسر اٹ بننگ اسٹ، نوشکل خڑک مننگ اس، ہزارہ کچا مخلوق نن کہ وداری اسرہ، ای دانگ اینگ ہراٹ۔ کلہو تروک انگا، برز انگا، بالاد انگا مش تے خناٹ۔ خیال اٹ بسٹ کہ اے نوشکل، نی امر و عظیم و انسان تے بغل گیر کرینس۔ نی اخس خوش قسمت اس کہ بلوچستان نا ٹکر اسے اس۔ ولدا نما مہر کن پین حوصلہ تسر، جوزہ تسر۔ دا نما مہر تے کرزپرہ، بلکہ ای نا کس ہم دا مہر تے کرزپک۔ دا نما مہر ء، دا حوصلہ ء کہ دا تحریک برجا ء، دا تحریک نا برجا کروک آک نم ارے پین کس اف۔ ننا امید، ننا طاقت، ہمت، ہندا نما مہر آکو۔ ننا زانت و شعور ء دا جاگہ اسکا سر کرینو۔ نن پین ہچ افن، تینا مخلوق تا مہر اور حوصلہ تا کسر تروک انگا ہمو سیاسی ورکر آکن۔ دا تحریک برجا مرو، انتئے کہ دا تحریک بلوچ نا گدان نا تولوک انگا ہمو بزغر، ورنا، چنا، نیاڑی داسہ اے تحریک تو ہم کوپگی کرینے اور شہید ہمدان نا ڈول انگا اونا کماش، اونا لمہ، کہ اینو داسہ ای خناٹ تا اونا لمہ نا خن تے اسہ خڑینک اس الو۔ اونا لمہ پاریکہ کہ ای خوش قسمت اٹ کہ کنا مار قوم نا اواری کے تینا ساہ ء ندر کرے۔ دا زگر انگا دترک کہ ننا زمین آ وہنگ انگو، دا ننے آن خواست کیرہ بلوچ راج کہ اسہ جاگہ مرین۔ دا ایڑ تے ہربو، دا لمہ تے ہربو۔ دا بریرہ تینا فوٹو تے ننے شان ایترہ۔ انتئے؟ انتئے کہ دا ننے آن انصاف خوارہ۔ دا ننے آن انصاف خوارہ کہ کنا راج کن بر بو نن تو انصاف کبو۔ ای پدا نمے کل ء ہندا پاوہ کہ اسٹ مبو، دا تین پہ تین نا جنگ آتے ختم کبو۔ ہرا بلوچ نا دو گیر کیکک، دو تا مریک کہ تینا جند ئنا بلوچ ایلم ء خلے و کسفے۔ دا ہمے انگریز نا وخت ئنا، دا ہمے پاکستان نا وخت ئنا دود آکو کہ ننے ملانو کہ تین پہ تین تینے ذاتی و قبائلی جنگ ئتیان خلفنگن، کسفنگن۔ امر نما او دو گیر کیک کہ تینا ایلم ء خلیرے، خلپبو اسٹ ایلو ء، قبائلی جنگ آتے ختم کبو۔ نن ہمو وخت اسکا اسہ جاگہ مفرون، ہمو وخت اسکا کہ نن تینے قبائل تیان، خاندان تیان کشپرون، تینے علاقہ تیان کشپرون۔ انتئے نم پارے کہ نمے آ کس اس میڑ برے گڑا نم جنگ آتے ختم کیرے۔ جنگ اسٹ اسے، پاکستان نا فوج تون ء، پاکستان نا آرمی تون ء۔ اور دا جنگ ء کٹنگ کہ ضروری ء کہ بلوچ تین پہ تین جنگ کپ، بلوچ تینا ایلم ء خلپ، تینا ایلم ء خلپ، تینا ورنا ء خلپ، تینا ایڑ ء جنوزان کپ، تینا لمہ غاتے پین خڑینک تف۔ کنا ہندا خواست ء نمے آن کہ تینا قبائلی پہچان تیان مر، تینے بلوچ نا پہچان اس ایتبو۔ ببو نن و نم بلوچ مرین۔ 75 سال نا ء نن زئی تا زی آ تقسیم مسن، قبائل تا زی آ تقسیم مسن۔ پاکستان وخت اس ننا زی آ قبضہ کرے گڑا یات تخرے، او فوج کشی تو کرے لیکن منہ سردار اس بہا مسر۔ او سردارک بہا مسر، زمین ء بہا کریر، لیکن مخلوق بہا متو۔ گڑا اینو نن ہرن کہ نن و نم اینو تینا پہچان ء، تینا پجار ء، دسکان کہ قبائلیت آن کشتنن، بلوچ کتنن تا نن مونی ہنوفن، دا تحریک مونی ہنوف۔ آخر بس ہندا پاوہ کہ اینو کس اس پائک کہ موت یا خوف، ای پاوہ دا راج نا مہر ء، ای دا راج نا مہر ء کہ وطن نا مہر ء کہ دا راج نا مہر ء کہ ہر قوم انا بندغ موت ء برداشت کیک اور ہچ خلپک مونی ہنسا کائک۔ اور ای تینا مخلوق نا دا مہر ء خنوہ، گڑا ای ہندا پاوہ کہ خوف و موت دافتا مونا ہچ اس اف، دا مہر کہ دا حوصلہ تے کہ ننا ڈولو بندغ برے ہزار وار تینے قربان کے دا مہر تا بدل مننگ کپک۔ ہندا مہر تا خاطرہ، ہندا حوصلہ تا خاطرہ کنا راج، کنا نوشکل نا سرزمین، کنا رخشان نا بروک انگا بندغ و بلوچستان نا کل ایلو تا بندغ دا کلہو ء دبو، تینا گدان تیا سر کبو، تینا اراتیا سر کبو کہ ببو اسہ جاگہ مرین۔ ہر جاگہ، ہر کلہو ٹی نن تینا شہید آتا قسم ء ہرفینن، اوتا سوگند ء ہرفینن، گڑا ننے او سوگند ٹی سلوئی ارے۔ صد سلام نمے، صد سلام نما حوصلہ تے، صد سلام ہمے لمہ غاتے کہ ورنا او مار پیدا کریر بلوچستان کے۔ صد سلام نمے، سلامت مریرے، بلوچ مریرے، او بلوچ جدوجہد ٹی ہمیشہ ہندن تینا خن تے برز کیرے، خن شیف مفیرے۔ سلامتی۔ بلوچ نسل کشی، بلوچ نسل کشی، نعرہ بلوچستان۔